မိူဝ်ႈၽွင်းၶုၼ်ႁေႃၶမ်းဢသၢတ်ႈတသၢတ်ႈလႄႈ ၸဝ်ႈတေႇဝတၢတ်ႈ ႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ်သေ ၶႂ်ႈၶိုင်ပွင်ၵုၼ်ႇယႃႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃးတမမုၼိလႄႈ ၸင်ႇၸႂ်ႉဢဝ်ပလိၵ်ႈတႃႉပူႇၼႃး ဢၼ်မီးတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်ၼမ်လိူဝ်သေပိူၼ်ႈၼၼ်ႉမႃး သပ်းလႅင်းၼႄတီႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ယွမ်းသုမ်းလွင်ႈပၢႆးႁူႉပိင်ႇၺႃႇၼႆယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉ ပလိၵ်ႈတႃႉပူႇၼႃးၵေႃႈ ၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ပႃႇရမီႇဢၼ်ၸႅတ်ႈၸၢင်ႇၼၼ်ႉ တေလႆႈမီးႁႃႈၶေႃႈ။ တၢင်းႁၢင်ႈလီ ၽူႈလူင်ႉလႅၼ်ႇၽၢႆႇမေႃၽီ ၽိင်ႈထုင်းၼပ်ႉယမ် မၼ်းပႃးလိူတ်ႈၸႅတ်ႈသႂ် ၸဵတ်းပၢၼ်ၵူၼ်း မီးပိင်ႇၺႃႇလႄႈမီးၵၢမ်ႇလီ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ ၸင်ႇၶိုၼ်းထၢမ်ၵႂႃႇထႅင်ႈဝႃႈ တၢင်းႁႃႈၶေႃႈၼႆႉ ၶႃႈၶႂ်ႈႁူႉဝႃႈ ၶေႃႈလႂ်လမ်ႇလွင်ႈတီႈသုတ်း လႄႈပေႃးယွမ်းၶေႃႈလႂ်ၶေႃႈၼိုင်ႈ ၸွင်ႇတေပဵၼ်ပလိၵ်ႈႁိတႃႉ ဢၼ်တႄႉလႆႈယူႇႁႃႉ။ ပလိၵ်ႈႁိတႃႉပူႇၼႃးၵေႃႈ ၸင်ႇတွပ်ႇဝႃႈ သွင်ၶေႃႈလိုၼ်းသုတ်း ပိင်ႇၺႃႇလႄႈၵၢမ်ႇလီ။ တၢင်းႁၢင်ႈလီလႄႈ ၽူႈလူင်ႉလႅၼ်ႇၽၢႆႇမေႃၽီ ၽိင်ႈထုင်းၼပ်ႉယမ်ၼႆႉ မၼ်းပႃးလိူတ်ႈၸႅတ်ႈသႂ် ၸဵတ်းပၢၼ်ၵူၼ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလမ်ႇလွင်ႈ။ လႄႈမီးပူႇၼႃးထႅင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ လုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးလၢတ်ႈဝႃႈ ၶႂၢင်းပၼ်ၶႃႈ ပူႇၼႃးၸဝ်ႈတွပ်ႇၵႂၢမ်းထၢမ်ဢမ်ႇထုၵ်ႇ ၵႂၢမ်းထၢမ်ပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၸဝ်ႈသုၵ်ႉၸႂ်ဝူၼ်ႉၵႂၢင် ၼႆႉပဵၼ်ၵၢၼ်ထၢင်ႇလဵၵ်ႉပူႇၼႃးႁဝ်း ဢိူဝ်ႈ။ လႄႈၵူၼ်းၼႂ်းသၽႃးၵူႈၵေႃႉၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ႁွင်ႉလၢတ်ႈဝႃႈ ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ ၼႆႉပဵၼ်ၵႂၢမ်းထၢင်ႇလဵၵ်ႉ ပဵၼ်ၵႂႃႇလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၵေႃႈပုတ်ႉထၸဝ်ႈၶိုၼ်းလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈၼႂ်းသၽႃးတင်းမူတ်း ပေႃးမီးလွင်ႈယုမ်ႇယမ် ၸင်ႇထွမ်ႇၵႂႃႇၸွမ်းလူၺ်ႈၸႂ်လႄႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈၵူႈၵေႃႉယွမ်းလူင်းၼင်ႈလူင်းၵွၼ်ႇ ႁႂ်ႈၶဝ်လၢတ်ႈႁႂ်ႈယဝ်ႉၵွၼ်ႇ လႄႈပေႃးဢမ်ႇယုမ်ႇယမ်သတ်ႉထႃႇၶဝ်ယဝ်ႉ ယွၼ်းႁႂ်ႈၸဝ်ႈၵေႃႉလႂ်ၵေႃႈလႆႈၶိုၼ်ႈမႃး ထဵင်ၵၼ်တႅၼ်းတၢင်ၶဝ် ႁဝ်းၸဝ်ႈတေတွပ်ႇၵႂၢမ်းထၢမ်ၵူႈၶေႃႈ။ လႄႈပူႇၼႃးၵေႃႈ ၸင်ႇၶိုၼ်းသိုပ်ႇၵႂႃႇလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ၶႃႈတေဢဝ်ပိူင်တႅၵ်ႈဢွင်ႇၵူတ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈယူႇတီႈၼႆႈၵူၺ်း တိုဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီ မီးၼမ်ႉၵတ်ႉလီ ၼပ်ႉသွၼ်ႇဝႃႈပဵၼ်ပိူင်တႅၵ်ႈ ၽိင်ႈယၢမ်ႈဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈမီးၼၼ်ႉ မိူၼ်ၵၼ်တင်းၵေႃးတမမုၼိ ဢၼ်ယူႇတၢင်းၼႃႈၶႃႈ။ လွင်ႈလိူတ်ႈမၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းလုၵ်ႉတီႈသွင်ၶိူဝ်းဢၼ်မူတ်းသႂ်သေ ဢမ်ႇမီးၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတၢင်ႇဢၼ်ဢဝ်မႃးလေႃးၵၼ် မၼ်းႁူႉလွင်ႈဝူၺ်ႇတႃႉ မၼ်းမီးၼမ်ႉၵတ်ႉသၢမ်ပိူင်ၵူၺ်း။ ပေႃးလၢတ်ႈလွင်ႈပၢႆးဝူၼ်ႉဢွင်ႇၵူတ်ႉ ၵိၼ်လဝ်ႈၼမ်သေ ၶႃႈႁႅမ်ၵူၼ်းတၢႆ ၵၼ်ႉၸၼ်ၼၢင်းယိင်း လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၽိတ်း လၵ်ႉၸူၼ် ၼမ်ႉၵတ်ႉဢၼ်မၼ်းမီးဝႆႉၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉၼၼ်ဢမ်ႇမီးၵႃႈၶၼ်သင် ၵွပ်ႈၼႆ ပိင်ႇၺႃႇလႄႈၵၢၼ်လီၼႆႉ လမ်ႇလွင်ႈတႄႉတႄႉ တႃႇတေပဵၼ်မႃး ပလိၵ်ႈႁိတႃႉပူႇၼႃးၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၸင်ႇၶိုၼ်းတွင်ႈထၢမ်ထႅင်ႈဝႃႈ ၼႂ်းသွင်ၶေႃႈၼၼ်ႉ ၶေႃႈၼိုင်ႈ ၸဝ်ႈဝႃႈဢၼ်လႂ် လမ်ႇလွင်ႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈ။ ပလိၵ်ႈတႃႉပူႇၼႃး ၶိုၼ်းတွပ်ႇထႅင်ႈဝႃႈ ၵၢမ်ႇလီလႄႈပိင်ႇၺႃႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၽၢတ်ႇၵၼ်လႆႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ဢဝ်မိုဝ်းၽၢႆႇၼိုင်ႈ လၢင်ႉမိုဝ်းထႅင်ႈၽၢႆႇၼိုင်ႈ ဢဝ်တိၼ်ၽၢႆႇၼိုင်ႈ သုၵ်ႈပၼ်တိၼ်ထႅင်ႈၽၢႆႇၼိုင်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ် တေလႆႈဝႃႈ သိၼ်လႄႈပိင်ႇၺႃႇၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈၵမ်ႉထႅမ်ၵၼ်။ လွင်ႈလီၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းႁဝ်းမီးပိင်ႇၺႃႇ ၵူႈလွင်ႈဢၼ်ဢဝ်ပိင်ႇၺႃႇသေႁဵတ်းၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇႁဵတ်းႁႂ်ႈၸႂ်တူၵ်း ၼႆႉပဵၼ်လွင်ႈၸၢတ်ႈပၢၼ် လွင်ႈလမ်ႇလွင်ႈ။ လႄႈမိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈဢၢမ်းဢေႃးယွင်ႈယေႃးတႄႉတႄႉဝႃႈ လီဢၢမ်းတႄႉၼေႃႈ ၶႅၼ်းတႄႉ တၢင်းၶႅၼ်းတၢင်းလီၸဝ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၶႃႈၸဝ်ႈယွင်ႈယေႃး ၼႃႇပုၼ်ႈထႃႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ၸွင်ႇၶႂ်ႈတွင်ႈထၢမ်ၽူႈမီးပိင်ႇၺႃႇလွင်ႈသင်ထႅင်ႈ ထၢမ်မႃးလႆႈ။ လႄႈမိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈထၢမ်ၵႂႃႇဝႃႈ ၸဝ်ႈလၢတ်ႈထုၵ်ႇမႅၼ်ႈယူႇပူႇၼႃး ၵၢမ်ႇလီလႄႈပိင်ႇၺႃႇ ပဵၼ်လွင်ႈလမ်ႇလွင်ႈၼႂ်းၸၢတ်ႈပၢၼ်။ ပေႃးၼၼ် ႁဝ်းထုၵ်ႇလီႁဵတ်းႁိုဝ် တႃႇတေပူၵ်းပွင်ၵၢမ်ႇလီပိင်ႇၺႃႇ ႁႂ်ႈထိုင်တီႈသုင်သုတ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းထုၵ်ႇလီႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်။ လႄႈပူႇၼႃးၵေႃႈ ယဵၼ်ၵႂႃႇၵမ်းသေ လႆႈၶိုၼ်းယုၵ်ႉမိုဝ်းမႃး ဝႆႈၶိုၼ်းပုတ်ႉထၸဝ်ႈလႄႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းဢသၢတ်ႈတသၢတ်ႈ လႄႈၵူၼ်းၼႂ်းသၽႃးၵေႃႈ ဢၢမ်းဢေႃးဢမ်ႇပဵင်းပေႃးၸႂ်လႄႈ မီးပူႇၼႃးလၢႆၸဝ်ႈ ဢွၼ်ၵၼ်ပႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇၵမ်းလဵဝ်။ ပဵၼ်သင်ပူႇၼႃးႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ် ၶဝ်ၵေႃႈဢွၼ်ၵၼ်လၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ပူႇၼႃးပလိၵ်ႈႁိတႃႉ ၸင်ႇလႆႈလၢတ်ႈဝႃႈ ဢူဝ်း ၶႅၼ်းတေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၽုၺ်ႇပၼ်သၢႆလႅင်းသေၵမ်းၶႃႈ။ ၶႃႈႁူႉလၵ်းပိူင်မၼ်းၵူၺ်း။ ၵႃႈၸဝ်ႈႁဝ်းသမ်ႉ ပဵၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႄႈ ႁူႉႁၼ်တြႃးယဝ်ႉ ၽူႈယိင်ႈယႂ်ႇ တေႁဵတ်းႁိုဝ်ႁႂ်ႈထိုင်ၸိၵ်းၵၢမ်ႇလႄႈပိင်ႇၺႃႇၼၼ်ႉ ၶႅၼ်းတေႃႈၸဝ်ႈႁဝ်းလၢတ်ႈၼႄပၼ်ၽွင်ႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ ၸင်ႇၶိုၼ်းလၢတ်ႈဝႃႈ လွင်ႈလွတ်ႈလႅဝ်းၸႂ်ၼႆႉ မီးသၢမ်မဵဝ်း ပဵၼ်သိၼ် သမႃႇထိ လႄႈ ပိင်ႇၺႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းမီးၼႂ်းသိၼ် ၵၢၼ်ၽိုၵ်းထမ်ႇမႃႉႁဝ်း တေတိူဝ်းမႃးလႄႈ ၵၢၼ်ထမ်ႇမႃႉၼၼ်ႉ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းမီးပိင်ႇၺႃႇ။ ပေႃးၵူႈၵေႃႉ ႁဵတ်းသၢင်ႈၵၢၼ်လီလႆႈၸိုင် တေၸၢင်ႈၶၢမ်ႈပူၼ်ႉလႆႈ လွင်ႈၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ် လွင်ႈၸႂ်လမ် ၵၢၼ်တိတ်းၸပ်း ႁဝ်းတေလွတ်ႈလႅဝ်း ငမ်းယဵၼ်လႄႈ လွင်ႈပဵင်းပေႃးၸႂ် ဢၼ်ဢမ်ႇမီးတီႈသုတ်းတႅၵ်ႇ။ ပူႇၼႃးပလိၵ်ႈႁိတႃႉ ၸင်ႇလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ဢူဝ်းႁူဝ်း ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၶႅၼ်းတေႃႈၸဝ်ႈႁဝ်း ၽုၺ်ႇတႃၶႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းဢဝ်ၶႃႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇ တီႈၼႂ်းလပ်းသိင်ႇၼၼ်ႉသေၵမ်း။ ဢူဝ်း မႁႃႇမုၼိယႁၢၼ်း ၶႅၼ်းတေႃႈၸဝ်ႈႁဝ်း ႁွင်ႉဢဝ်ၶႃႈၵႂႃႇၸွမ်းသေၵမ်း။ ၶႅၼ်းတေႃႈၸဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ဢဝ်ၶႃႈၵႂႃႇႁူမ်ႈၸုမ်းၸွမ်းသေၵမ်း ဝႃႈၼႆသေယဝ်ႉ ၶုၵ်းဝႆႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃးတမႃႉ ယွၼ်းပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးလႄႈ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ဢသၢတ်ႈတသၢတ်ႈ လႄႈ ၵူၼ်းၼႂ်းသၽႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵင်းပေႃးၸႂ် ႁၢၼ်ႉၸႂ်သေၵေႃႉလႄႈ ပႃးၵၼ်ၸႂ်လမ်သေ ထိုင်တီႈၵႂႃႇယွပ်း ဢၼ်ပဵၼ်ပေႃႈမႄႈၶွင်ပလိၵ်ႈႁိတႃႉပူႇၼႃးၼၼ်ႉ မႃးႁဵတ်းႁၢႆႉယူႇယဝ်ႉ။ လႄႈ သင်ၶႂ်ႈႁူႉလႄႈ သိုပ်ႇၵႂႃႇထွမ်ႇထႅင်ႈၼႆ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသပ်ႉသၶရၢႆႉ ပၼ်ၶျွင်ႈႁဝ်းၶႃႈ ပုၼ်ႈတႃႇတေမီးႁႅင်းၸႂ် တႃႇတေႁဵတ်းၶျွင်ႈဢွၵ်ႇမႃးထႅင်ႈတင်းၼမ်ၼၼ်ႉသေၵမ်းၶႃႈ။ ယွၼ်းႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵတ်းယဵၼ်လႄႈ ၵၢမ်ႇလီၵၼ်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။